Karibu sana, wa Mboti na nĩwe ya John Martin. Karibu sana Kamba TV. Aya, nĩ mũvea. Nakwa ngita mbena timbala nenge ndio mumbezi. Shambiki makwa onthe, na atongoi onthe, Kenya yonthe, na nthĩ yonthe. Nĩmũthokye kyathĩnĩ kyakwa matukũ 9, mwei wa 11 mwaka ũtwĩ. Ĩ, tũkomanie vu, mũmbĩkye mbee. Na tũendeea maũndũ. Kama kawa. Haya, ũsu nake nĩwe ndawa mwenyewe. Na ndanoka e weka. Ndanoka e weka, we nĩ mũna atembeaa na mũsyĩ wake. Nyie natatie vaemela. Lakini we nĩ mũna atembeaa na maũndũ maingĩ. Ĩĩ, atembeaa evangĩte. Karibu sana. Ndũmakethye TV-nĩ. Nĩtija vaya nĩwenekea. Mwĩ aseo, kwa masyĩtwa nĩ Cynthia Kasupu. Nĩmũthokasya kyathĩnĩ kũũya Mbinĩ. Ningĩ ũndũ mweew'aa ĩthe asili amũtavya, nĩ kalivu mũmũtw'ĩke ndakavalũke ya mĩsũsũsũ. Nĩvika vu. Maybe no mathĩie mũsyĩ nĩ va, nĩ kana mambe kũmanya kyathĩ kĩva, kana matesĩ kyathĩ kĩva, no mwathĩie mũsyĩ nĩ va. Mũsyĩ wauma vaa, umĩte na Ilovi, wavika Mũlolongo wĩthee ũvike Salama. Na wavika Salama, wamina ũthea kĩla kĩtheo kya Salama, wĩthee o vanini, wĩthee kasoko ketawa Kĩongwani. Kĩongwani, Mombasa Road. On your left, ũlikĩle vu ĩndĩ. Nĩkwatya direction syosu iketha syathĩĩte na isoletwe ndawa. Wona mũu waandĩkwa na wasolwa ndawa. Nĩkwatĩĩa ndawa. Nĩkwatĩĩa ndawa. Aya, kyathĩ nĩ kĩnene, na ningĩ ala onthe maendeete kwĩvanga wĩse ĩndĩ ĩtwathi kyathĩnĩ kya ndawa kwĩ ngalĩko sya Mbinĩ. Karibuni sana. Na ĩndĩ onthe ala mavika oyu nthĩnĩ wa TV na Facebook, nĩkwona mwĩ aingĩ vyũ kabisa. Karibuni sana. Kĩla kĩnene nĩ kũmbany'a ndawa, wĩse kwĩthĩa ĩndĩ ĩtwakũna syĩndũ sya andũ aima. Ona ũsu vau Mbinĩ makaweta kana ndawa e area, na ndawa nĩũkie na eka nesa, vai mũndũ ũkolwa nĩ kĩu. Ayu tũsimwongelie kĩu kya mboo nĩ Esther Mulingi na onthe ala maĩ na kwĩloela, karibuni sana. Kũne ndawa twĩ kĩndũ kya mĩtũkĩ, nĩ mwĩsĩ masaa no asu masembete, na bado tuma vaa twendete Vatican. Vaĩ ngalĩko sya Amazon Pipeline, vala ĩndĩ ndawa ĩkwĩnda ĩkũna wathi wa ũmũnthĩ. Yĩ ĩndĩ ala menda ũmũmbany'a imwe ĩvange, tũkomanie vau, tũkĩthĩa na yana yĩu, masaa maivika vandũ. Wĩse kwĩthĩa nĩtwosa kĩla wĩnda wete ndawa. Na wakasyoisya mbiki wa ndawa ndamu, yu nenda tũmanye kana nĩw'o, kana ti w'o, kĩmeko nĩ kwĩmbwa ĩndĩ nũmanthie mwana oka vaa, wĩse kwĩthĩa ĩtwamũtw'ĩka. Nenda mũndũ mũthaũki, twĩ na mĩtũkĩ vate kwananga saa. Ũmbĩkĩe till namba vau, tũmbany'e kasita nesa, na wĩse kwĩthĩa twathi ũsũnganga ala mamweteelete kũũya ngalĩko sya kũndũ Pipeline, Amazon. Na ĩkesa kwona ĩndĩ ndawa ko wendie va. Yu till namba ti ĩsu, mwicheze kama nyinyi, ndatĩka ite mbingĩ tũmine, tũkwatye ũndũ ũngĩ, wĩse kwĩthĩa ĩndĩ nĩtwathi ũndũnĩ ũla ũngĩ ngalĩko sya kũũya, kũndũ kwĩtawa Pipeline. Till namba ti ĩsu nĩ 4724976, till namba nĩ 4724976, 976. Wona wĩkĩa kĩndũ vu, yĩte mbee na ndikĩsilo. Na endeea namba yaku amanya by the way nginya no ngamie nako kwa windi. Nyie ndĩkwete simu vaa yakwetela message. Na ndia mwĩkĩa till namba vau. Mucheze kama nyinyi. Eh? Ndanelea usoma hii message ndio ilikite ni kwa jawazi mune ya kwani updated. Kwa uwe cheke ndo vau. Wĩthĩa ndĩkyona. Na kawĩse kwĩthĩa ĩndĩ nĩtwathi na mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Wĩse kwĩthĩa twavika ndanzinĩ. Na ĩndĩ nũndũ nĩ nzini nĩ mwata kwa mwevu ande. Ĩtwa mwe twambĩte kũlika kũla wenda watu ayu amba kuimagine ta wĩkĩte ndanzinĩ. Wĩsĩ ndanzi nũyĩva kwamba ũlika tũkwone. Aya vano na mĩnani ambĩa ũchangamũka vate kwananga masaa. Ona viviti no mbesa, mũndũ ambe alika na viviti twa Meshaki Kĩmweli. Mũndũ kwĩtwa Pius Mũlatya, ninakũsi, mũndũ kwĩtwa Benjamin Muthui, ninakuona. Vai kwananga saa, teketeke Cyrus Mũsembi, ona kwina kuona, mũndũ kwĩtwa Alex na Mũmwendwa, ona kwina kuona. Mũndũ kwĩtwa Nicholas Musyoka Mawĩo, nĩngwona wĩkĩtie kw'oko vyũ kabisa. Daniel Kasuki, mũndũ kwĩtwa Jackson Musela, mũndũ kwĩtwa Josephine Mwikali, mũndũ kwĩtwa David Ndeti wa Mbua, Peter Muli Kimeu. Asu onthe nĩsomete ti ngethi, nĩ mbesa ilikĩte kũlika. Ala menda ũngama na ndawa. Ma, ndiwetanĩsya nata, lakini watũma ĩũlũ wa ngili, ngweta nginya we tũma ngili. Aki Mkasiva, thank you so much. Mũndũ kwĩtwa Joseph Wambua Kioko, Kũthaĩka Ndonye, kwĩtwa Kũthaĩka Ndonye, syaku nĩsyavika. Mũndũ kwĩtwa Stephen Kioko Musyoki, mũndũ kwĩtwa Kose Mbindio. Ũla tiele nĩtwambĩte kũmina. Ndekeze kwasya soko yĩ nzũku. Ndananengwa mwana, ndananengwa ivuso. Katumbĩ twĩna kĩndũ. Ndio tuti. Blogging no wĩva. Akinga we jambo ĩla kwona, mũndũ kwĩtwa Jeff, Jeffers Kenga, Ketha, Joseph Ndambuki, Capital George. Na ala angĩ, we! Pius nake vaa nĩwamũa. Pius atũma 3000. Akũnangĩwa moko. Twamũkũnangĩa moko, twakũnangĩa Arizona, aĩ twakũnangĩa DJ Hilton. Ala mekasa kabisa. Nenda 2000 nĩmine kĩndũ kĩu, ũndũ mea 2000 no nĩmine kĩndũ kĩu, nĩnatie namba ĩya nene. Ĩndĩ nake nũkĩte twamanya nĩ kĩlĩlĩmbĩ. Nenda andũ, nenda 2000 peke yake. Esi kĩinua thelelwa. Na mũnao nũmbũlesye. Ndikanyesi vya mũnao. Anthony. Anthony, wa kwanza aitie, amekie sure kwa vaa studio. No ndawa kabisa. No. Pandika. Na ve ũngĩ mbona ndio mwana ũla ũngĩ iva. Tika nyini. Bandika. Bandika na kũndũ bandika kĩndũ va. Tũminenge wenu. Ole wajele 1000 nĩmine kĩndũ kya nĩ SSK ilo likabo. Na Anthony. Ĩtwa mina ngewa ndũkwatia ũndũ ũngĩ. Thank you so much, mũndũ kwĩtwa Mazwire nũwe, basi Steven Mazwire nũ, nĩwe. Mwasyoka yĩngĩ. Panye nona twakũna wĩa nesa vyũ kabisa. Ndonenga ndawa ĩvuso. Kana mwana ĩndĩ amũtũnge mũvea. Na ĩndĩ, ete ngili, wete ngili kanyu, na yu anenga na ele kwĩkĩa tĩlĩnĩ kana. Tinĩkĩa mũvuko ona nditũma. Ndoneka TV nĩ kethi andũ ma mũsyĩ. Ĩsu nĩ timu ndawa, asu nao melo matamboa ndawa kabisa. Matembeaa nake kĩla vandũ. Mbingĩ syũkĩte. Mbingĩ syũkĩte, na nĩ syoka etwa Kelvin. Kelvin Anthony, thank you so much. 1000 nĩwavika. Ti wasu. Kelvin Anthony wa 1000 waku wavika. Ũsu waku ndwanenga kashi tu nĩtũmie va. Sawa, ĩĩ. Yu ndũkesombĩthya kashi na tũma mbesa. Na thank you so much, by the way, tweka nesa. Na kĩla ĩvinda na kaseni twendee na kũngama. Na ĩndĩ na aini maitũ ĩvinda yonthe ĩla me mũnidi. Mũndũ kwĩtwa Edina Nduku Mwendwa nake nĩwathata atũma 500 make, atiania na David Ndoje Kavingo. Tena na mbele sisi vandũ ũye. Na wende na kwĩka nesa, ndawe na WhatsApp group ile. Wewe ndolika. Anenge, wenda ndwe na namba yake, ndwe na namba yakwa. Enda Facebook inbox ũndũmĩe namba yaku nĩngũkwadi nthĩnĩ wa group. Kyathĩnĩ mwai wa 11. Namba ũtũma ngili ĩno ya vandĩka vaa ndikese ũkwata accident. Nakwa nĩona thĩna we. Aya, 1000 natũma. Na vandũ tũngĩ na mũvea, tũtambĩte ũthi wathini, nĩmakwendete. Kyo wene vala mavika, lakini ivingĩ syo nzĩa nĩsiendee na kũka. Kyo na nĩmakona wĩa mũseo. Kwa undi weta nĩ syana, nũndũ wa security reasons. Lakini kĩu atũmanĩkia nĩ tene kwonanya kau vata na ndawa. Na nĩ sure nake ndawa no mwene nĩ wĩwĩte mũyo, na nĩ wĩanĩwa nĩ kĩu. Ngai akwathime vyũ, mũkwamba kuwe nĩ mwĩkaa kosa kũkũsya atũ icio kae, zĩ kwatwe tabia ya olecha matumbe kwenyu. Na zindila nzio imwatĩe kabisa ĩndĩ, maybe ndawa, we wete kĩndũ tambĩte kũmina. Aya. Ti mũvea. Ala onthe mekya kw'oko mangwata mbau. Nĩendee oou na vala twĩtha twĩvangĩthya isyathĩ, tũtamũtangaasĩa. Twĩnamina syathĩ twakĩta kwambĩĩsya. Takĩta kwambĩa, nĩndĩ tũ launch yu. Tũkamũtavya vala twavanga. Na kama kawa no ise Facebook official ya Kativui, ĩtwa Kativui Mweene. Kwa hiyo na update vala ve kyathĩ kĩla next. Twakomanĩa vau. Tũkeka nesa. Ndĩsĩ kana madam ena ngewa no lasima ũminĩe. Nĩasye mũvea. Nakwa nĩvo kwa mũsũvĩĩa kinara weni. Ndio. Wakosũvĩa kinara, Sunday school yĩ nthelu nete nthelu. Wĩlĩ wavĩa kinara mokone vaseo. Alekelo nakwinĩĩa na ũlekelya wale latest way YouTube. Ndiye nona wĩ trending, ne namba syana ta kwa wende kũmũsupport. Pia nĩ kũsubscribe nthĩnĩ wa channel chake. Kĩla ĩvinda wecha kĩndũ vau, ũkendee ũmwamũkwata mbau. Ũndũ wasye, ũndũ ũmwĩka, akamwĩka Joe. Ende mũmwĩka ũndũ mũmwĩka. Na YouTube ya Kativui yĩtawa, ndeka nĩmũtavye, Official. Nĩsibet makonde ya maĩ, saa nĩw'a nĩyo yĩva, nĩyo yĩva, yetĩta yo. Nũndũ eva kũu mwĩsyo ndimũkenga eva. Kani mũtavye ũndũ yĩtawa, yĩtawa ĩ. Nendo thivo nĩ kana nde nĩ sure. Yĩtawa Kativui Mweene. Ekĩte visa vau, ekĩte t-shirt ya red. Wavika vau nĩ official. Ina 248,000 subscribers as we speak, 247 videos. Na nĩngĩ wathi ũla latest ĩtawa Cynthia, 11 days ago. Nona wĩna views syana ndeka, nona ivikĩte va. Kĩtetenya twetele ndi, by the way. Nona maikũlye va. Ngũmũtavya. Ũmwĩkale mwetele, of course, nĩmwonia atangaza asya kana kĩ ready. Any time nĩkwenda imwe boya. Wathi ũyũ wĩna 253,000 views, ũtrende number 48. Well, thank you so much kwa ũndũ wa kweteela ndawa. Akimembea mbia na kwa wale makuka. Lakini mwamanaka na ndawa ndakengana.